Сӱрлӱ кӱнле, телекӧрӧӧчилер! Федерал программаны тӧрӧл тилисле улалтып турус. Студияда Азель Байринова. Календарьда кочкор айдыҥ 9-чы кӱни, вторник. Бӱгӱн Россияда граждан авиацияныҥ кӱни. А Россияда бу ууламјы Совет јаҥныҥ баштапкы јылдарында табылган. Москва — Нижний Новгородты 1923 јылда ачылган баштапкы авиалинияныҥ узуны 420 беристе болгон. Граждан авиация улусты, јӧӧжӧни ле почтаны тартарынаҥ башка эмчилик болуш јетиреринде, јылыйган улусты бедиреп аргадаарында ла ар-бӱткендик јеткерлер ӧйинде элбеде тузаланылат. Профессионал байрамыла пилотторды, бортпроводниктерди ле бу ууламјыла колбулу ишчилерди уткыйдыс. Албатылар ортодо стоматологтыҥ кӱни кочкор айдыҥ 9-чы кӱнинде темдектелер јаҥжыгу кӧп ороондордо элбеп барат. Стоматология эмчилик ууламјызында эҥ ле јебрен деген ууламјылардыҥ бирӱзи. Тиш эмдеер эмчиге баштанбаган улус, байла, јердиҥ ӱстинде јок болор. Стоматологты башкарта дантист деп база айдадылар. Олор оору тишти эмдеерине ӱзеери бӱӱлениҥ де башка-башка јоболдорын эмдеп, эл-јонго јаан болужын јетирет. Је мен слерди телекейлик учурлу керектерле кыскарта таныштырдым, эмди Алтай Республиканыҥ солундарына. Кочкор айдыҥ бажынаҥ ала Россия Федерацияныҥ пенсион кӧмзӧзиниҥ адынаҥ берилип турган јондык тӧлӧмирлер 4,9 процентке кожулган. Алтай Республикада 25318 кижи федерал јеҥилтелерди тузаланып, акчалу бирлик тӧлӧмирлер аладылар. Элбеде баш тизимнеҥ. Ороондо чылап ок, бистиҥ тергеебисте акча-манатту бирлик тӧлӧмирлер алаачылар тоозына кенек улус, јуу-согуштардыҥ ветерандары, радиацияга алдырткандар, Совет Бирликтиҥ ле Россияныҥ геройлоры, социалисттик иштиҥ геройлоры ла оноҥ до ӧскӧ граждандар. Онойдо ок 4,9 процентке ЕДВ-га кирип турган јондык јеткилдештиҥ наборы база кожулган. Јасак аайынча ЕДВ-ны алып турган улус бу јондык јеткилдештиҥ наборын акчазыла ол эмезе јондык јеткилдешле алар аргалу. Кочкор айдаҥ ала бу јондык јеткилдештиҥ наборыныҥ баазы бир айда 1211 салковой 66 акча. Иштебей јада калган пенсионердиҥ тӧрӧӧндӧрине мӧҥкӱзин кӧдӱрерине берилип турган тӧлӧмир кочкор айдаҥ ала база кожулган. Эмди оныҥ кеми 8994 салковой 97 акча болор. «Перспектива» деп адалган Майманыҥ фонды. Коммерциялык эмес фондко аймактыҥ јӱрӱмиле јилбиркеп турган улус кирет. Ӧткӧн форумда олор муниципалитеттиҥ јерлеринде ТОС-тор тӧзӧӧри керегинде куучын ӧткӱрдилер. Онойдо ок иштеп турган ТОС-тордыҥ 2020 јылдагы турулта ижи керегинде куучын болды. Јаткан таштыҥ алдына суу акпас деп кеп сӧс бар. Јараш, бӱгӱнги некелтелерге келижип турган балдардыҥ площадкалары, улус амыраар јерлер ле оноҥ до ӧскӧ кӧп эдимдер. Бастыра бу амадаган амадуларды јӱрӱмге кийдирери ичкери ӧйдиҥ ижи. «Берёзовая роща» ТОС-тыҥ башкараачызы Татьяна Гончарованыҥ айтканыла, олор биригеле, кӧп иш эдеринде алаҥзу јок. Ол ло јаткан јерлерде агаштар отургызып, байрамдар, мероприятиелер ӧткӱрери. Майманыҥ јурт јеезези кажы ла јыл солынып јаранат. Бу ӱзе јербойыныҥ иштеҥкей улузынаҥ камаанду. Аймактыҥ јеринде мындый ТОС-тордыҥ тоозы 13-ке јеткен. Олордыҥ ижиниҥ тӧс амадузы ол јаҥыс јербойыныҥ бюджедиле эмес, онойдо ок федерал да акчала иштеери болот. Оныҥ да учун келер ӧй мындый биригӱлердиҥ кийнинеҥ. Алтай Республиканыҥ Јондык палатазыныҥ јааны Денис Власенконыҥ темдектегениле, федерал кеминде јӧмӧлтӧни юстицияда регистрация ӧткӧн ӧмӧликтер алар. Олор бу ишти ӧткӱрип тургандарга бойлорыныҥ ээжилик болужын јетирет. Келер ӧйдӧ олор федерал грант алар текши программага кийдирилер. Мында отурган Майма аймактыҥ эҥ калапту, иштеҥкей, аймагы учун оорып турган улус. Олор бойыныҥ микрорайоны ӧзӱм алынзын деп сананып, балдарына, баркыларына бу јерде јадарга, ӧзӧргӧ јарамыкту болзын деп кӱӱнзеп јадылар. Олор ончозы башка-башка ӱлекерлерде де туружып турган болзо, учкары амадулары јаҥыс: аймактыҥ, тӧрӧл јуртыныҥ јӱрӱмин јарандырары. Ороонныҥ политиказы бӱгӱн мындый: эл-јон турушпаган бир де программа јӱрӱмге кирбес. Оныҥ учун улустар ондый программаларда туружып, бойлорыныҥ амадуларын кийдирип, јӱрӱмге оны кийдирерге государстволык јӧмӧлтӧ аларына иштеер керек. «Бистиҥ јӱрӱмниҥ чыҥдыйы бистиҥ колдорыста», «Театрдаҥ ала јурт јердиҥ ойыныныҥ ӧзӱмине», «НКО ло јаҥы экономикалык аргалар». Бу ӱч ӱлекер Майма аймакта ижин быјыл оноҥ ары улалтар. Келер ӧйгӧ кӧп амадулар тургузылган. Лора Тайлунова, Кристина Бандура, Денис Тадыкин, «Сӱрлӱ кӱнге». Јиит ӱнбереечиниҥ кӱнине учурлай каланыҥ ӱредӱчилер белетеер колледжинде талдаштарга учурлалган солун туштажу ӧткӱрилди. Тап-эриктер аайынча јартамалдар, талдаштар ӧйинде јастыралар ойын-тургузу бӱдӱмле берилген. Элбеде ээчий кӧрӱлмеде. Ӱредӱчилер белетеер колледжтиҥ актовый залы. Мында солун ла јаш ӧскӱримге тузалу туштажу ӧдӧт. Јаан курстар баштапкы курстардыҥ ӱренеечилерине јасакберимдик урок ӧткӱрет. Студенттердиҥ кӧп сабазына 18 јаш јеткелек, олор јаан кемде ороондык талдаштарда турушпаган. Оныҥ учун талдаачы камыстыҥ кыбы чындык јӱрӱмдик айалгага јуукташтыра белетелген. Камыстыҥ башкараачызы, качызы, ӱн берер кабинка, урна, партияныҥ ширтеечилери, керек дезе полицияныҥ ишчизи бар. Озолой отургандарга блиц-опрос ӧткӱрилген. Бу темала јакшы таныш болгонын ченеп кӧргӧндӧр. Оноҥ ойын-тургузу башталды. Принёс вам паспорта, жены и свой. Она сказала, кандидат герой. Решила голос за него отдать. Узнайте у жены, если у неё есть открепительное удостоверение, то она сможет проголосовать прямо в больнице. Бу бистиҥ группабысла мындый внеклассный мероприятие ӧткӱргенис баштапкы курстыҥ балдарына, билип турзын деп, бисте мындый выборы-эш болуп турган деп. Мен сананзам, кажы ла кижи выборы деп неге туружар керек, билер керек. Нениҥ учун дезе, ол ӱзе улуска керек. «Јиит ӱнбереечи — 2021» деп класстагы эмес мероприятие бу јылдыҥ сыгын айында ӧдӧтӧн Госдуманыҥ талдаштарына белетеништӱ иш деп айдарга јараар. Ого ӱзеери бу урок ажыра республиканыҥ тӧс талдаачы камызыныҥ ӱредӱлик јерлерде мындый иш ӧткӱрзин деген јакааны бӱдӱрилди. Бӱгӱнги кӱнде бис мероприятие ӧткӱрдик выборлорго учурлаган. Сыгын айда выборлор болор. Мен сананзам, балдарга кошту тузалу, олор уже билип аларга, канай выбор ӧдӱп туран, канай нени эдип туран, кемдер ондо отурып јат. Подопло улусты неге, бого бир кижиге голосовать эдезиҥ деп эш кыйгырып јарабас. Именно паспорт-эш документтерле кӧргӱзип ийеле, оноҥ уже можете голосовать. Јиит ӱнбереечилер јасакберимле таныжып, окылу чаазындарды билип, бойыныҥ тап-эриктерин јакшы оҥдозын ла чындык талдаш этсин. Бу суракка балдар каруулу белетенген деп темдектеер керек. Ӱредӱчилер дезе бу мероприятиедеҥ озо студенттер ортодо «Софиум» деп олимпиада колледжте ӧткӱрген. Јеҥӱчилдери база мында кайралдалды. Јиит ӱйе бойыныҥ тап-эриктерин билип турзын — туштажуныҥ ол тӧс амадузы болды. Талдаштар кижиниҥ јӱрӱминде јаан учурлу керек деп јаш ӧскӱримдик оҥдоор учурлу. Кажы ла кижи ороонныҥ гражданини, тӧрӧл јеристиҥ салымы бистеҥ камаандузын билип оҥдоор керек. Алтынай Кушкулина, Артур Самыров, «Сӱрлӱ кӱнге». «Алтайдыҥ тирӱ ар-бӱткени — 2020». Мындый атту фотокӧрӱ эл музейде ӧтти. Юбилейлик 10-чы ӱлекерде текши 1000 кире иштер ийилген. Олордыҥ эҥ артыктарыла бистиҥ сӱрсогоочы ӧмӧлик танышты. Кӧрӱниҥ кӧдӱриҥилӱ ачылтазында айдылганыла, 2020 јылда ӧткӱрилген фотојуруктардыҥ конкурсы кӧп улусты јилбиркетти. 166 автордоҥ текши 1000-наҥ ажыра иштер ийилген. Олордыҥ 877-зи некелтелерге келижип, камысла алылды. 52 фотојурук эҥ артык деп јарлалган. Олор 10-чы јыл улай ӧткӱрилип турган «Алтайдыҥ тирӱ ар-бӱткени» ӱлекердиҥ кӧрӱзинде тургузылды. Мында ла «Алтайдыҥ заповедниктери ле эл парктары» деп экинчи кӧрӱ тургузылган. Кӧп улус туружып јат конкурсный программага. Олордыҥ тоозында профессиональный фотојурукчылар бар, јаҥы ла баштап турган фотојурукчылар, тегин ле мобильный телефонго соктырып турган улус бар. Оныҥ бу именно ӱлекердиҥ аҥылузы ондый база бар. Кажы ла кижи бойыныҥ кӧрӱп, ар-бӱткенди канай кӧрӱп турганын кӧргӱзер аргазы бар. Јуруктар кандыйы ла бар: тындулар, ӧзӱмдер, пейзажтар. Мындый сӱрлӱ кӧрӱниҥ ӧткӱреечилери Тигиректеги заповедник, Кадындагы, Алтай биосфер заповедниктер, Сайлугемдеги ле Катон-Карагайдыҥ эл парктары, Анохинниҥ адыла адалган эл музей, анайда ок Алтайдыҥ литературазыныҥ, тӱӱкизиниҥ, санадыныҥ ла культуразыныҥ государстволык музейи. Бу кӧрӱ Алтайдыҥ јаражын јарлаар јакшынак арга деп айдар керек. Кажы ла кӧрӧӧчи эҥ артык иштердеҥ бойына јуугын лаптап кӧрӧт. Кошту јараш иштер бар эмтир, ӱзе бистиҥ Алтайдыҥ јаражын кӧргӱскен, ар-бӱткенди, агаш-тажын, ӱзе јакшы ла. Эҥ јараган јуруктарым да менде база бар, кӧргӧн бу айуларды неткен, баштапкы јер алган деп, мен бу недеҥ. Јуруктарды баалаар камыстыҥ турчылары тегиндӱ талдалбаган. Ол аҥылу коруда парктардыҥ башкараачылары ла ченемелдӱ фотојурукчылар. Текши јуруктар тогус номинацияда кӧрӱлген. Ээчиде выставка Алтай крайла јоруктап, Казахстан јерине де једери пландалган. Амыр Качинов, Ольга Кучукова, Андрей Приленский, «Сӱрлӱ кӱнге». Кажы ла јуртта бойыныҥ магы, тӱӱкизи, бӱгӱнги кӱнде јаҥыртулары ла курч сурактары бар. Бистиҥ сӱр согоочы ӧмӧлик Улаган аймактагы јол-јоругында Балыктујул јуртка јӱрӱп, айалга кандыйын уккан. Балыктујул Улаган аймактыҥ база бир јаан јурттарыныҥ бирӱзи. Мынаҥ Россия ичине, республикага јарлу болуп чыккан улус кӧп. Јарлу јурукчы Игнат Ортонулов, нерелӱ артисттер Нина Каландина, Айана Темеева, Европаныҥ ла Азияныҥ чемпиондоры Амыр Аткаев ле Рустам Конзошев. Кажы ла јуртта јарамыкту јаныла курч сурактары бар деп айдар керек. Бӱгӱнги кӱнде айалга кандыйын јурт јеезе јааны Дмитрий Чулуновло туштажып укканыс. Дмитрий Геннадьевич, биске дезе бу бойордыҥ дезе бу Балыктујул јуртаар керегинде дезе кыскарта куучындазаар. Је бу бистиҥ Балыктујул јурт 1899 јылда башталып, бери јурттар канча, беш кире јуртты кобы сайын чогуп, канча, ту Тужар, недеҥ Кату-Јарыктаҥ, Чодродоҥ бери ӱзе јууп, кош јаан деремне образоваться эдип, совхоз «Советский Алтай» эдип, совхоз миллионер болгон. Арсентий Васильевич Санаа ещё кошты совхоз мал-ашты не эдип, кошты ӧрӧ кӧдӱрген атту-чуулу јурт болор. Је бу бистиҥ Балыктујул јурттыҥ администрациязына јаҥыс Балыктујул эмес, эмдиги ӧйдӧ Паспарты јурт база кирјат. Бисте население примерно 2 муҥга јуук улус болор. Је бу Балыктујул јуртка 18 јылдаҥ бери глава болуп келип иштеп, је ары-бери албаты-јонло кожо иштенип, не, участиелер эдип, Минрегионноҥ «Комфортный среда» деп неде туружып, «Инициатива граждан» деп нелерге туружып, детский площадкалар центрге тургузып, анда улус тыштанатан јер деп, ол ӱзе Парк Победаларга, эм анаҥ ары келип јаткан нелерде Паспарты јуртка база детский площадка сурап ийзебис деп, ол ло керекле кожо база ла хоккейный да коробка эдер деп, пландар эмди де кӧп. Бу јаҥы слер не деп айдараар эди, балдардыҥ дезе бу площадказы, тепсеҥи тудулган, ого дезе канча кире акча чыгарылган, ол акча кайдаҥ келген? Ол акчаны бис Минрегион ажыра туружып, анда целый республикадаҥ эки ле деремне ӧткӧнис, Балыктујул в том числе. И анда 405 муҥ берерде, бис анда улустыҥ бойынаҥ база 25 муҥды кожоло, анаҥ детский площадка заказтап, ӱзе центрге тургузала, балдар ойнойтон эдип, ӱзе белетейле тургускан. Анаҥ бӱгӱнги кӱнде дезе бу, је, кыш туркунда, је, балдар ас деп кӧрӱнип јат не. А јай туркунда мында балдар кандый болгон? Чоттоп албас балдарды, анда эмди де керек, комфортный среда, ӱзе неге база да туружар керек. Је тӱҥей ле эм экинчи јурт база бар, озо Паспарты јуртты база нелер керек, сананар керек. Ары кӧстӧп турус, база да туружар, баштап эм экинчи сурак Паспарты јурттыҥ балдарын база сананар керек, молодёжь до бар, ӱзе ӧрӧ ӧзӱп јаткан. Экинчизин ары албаданып ийзебис деп, эм ары тартыжарга турус. Анаҥ эне-адалар бу јерлер мынайып јазалганына кандый бойлорыныҥ кӱӱн-санаазын кӧргӱзип тур? Кӱӱн-санаазын да кӧргӱзет. Бистиҥ јерде кыш узун болуп јат не. И быјыл бистиҥ балдар бу былтырдаҥ бери мындый анаҥ-мынаҥ каток заливать эделе, хоккейге туруштырып, кошты турушкан соревнованиелерге, балдар кошты, школьниктер де кошты кӧндӱккен, анаҥ быјыл ӱзе конёктор алган. Эм бистиҥ Балыктујулга следующий јылга база планда, не, хоккейный коробка албаданып тургузар ба деп. Анаҥ башка ол огош катокко балдар база батышпай. Је тартыжала, не, участие эделе, база ла хоккейный коробка да бери тартар керек деп сананып турус. А бу анаҥ слер неге, башка јанынаҥ, јурттыҥ јааны болуп келгенеҥ бери база кандый мындый иштер эттеер, база кандый неге туруштаар? А мында кӧп, ӱзе ле ӧрӧ кӧдӱрип, кӱрлерди де тутканыс, эмди де тудатан кӱрлер кӧп, ол стадионноҥ кечетен кӱр бар бисте. Јылдыҥ ла ол кара тобрак, ол јаан улузы кечип болбос, эм оны јайгын алып ийзе эдер. Анаҥ бистиҥ курч сурак јаҥыс кӱрлерде эмес. Бисте јолды 23 јылда капитальный ремонт болор деп јат, оны да кошты сакып јадырым. Албаты-јонло кожо кошты гребёнка, кошты чын ла ремонт кошты сурап јат. Бистиҥ јажын-чакка ла кошты јаан сурагыс ол болгон, Улаганнаҥ Балыктујулга јетире. Јол 15 километр протяжённость. И база бир јаан курч сурак не, школыс бистиҥ. Капитальный ремонт эмес, јаҥыдаҥ школ сурап. Бу бис кош јаан баштаарга дезе, ол јаан сурак та не. План-проектке ас ла дезе 4 миллион акча-манат керек болтыран, кош јаан сурак туртыран. Оныҥ учун ары-бери ӧскӧ дӧ школдордоҥ проекттерди сурап, эптеп кӧрӱп, айып, је канча сурак туруп ла јат. А је бу школа, эптеерге ле албаданып турус. Не болуп калар не? Бу уже совхоз, Советский Союзтаҥ ол тудулганнаҥ бери уже капитальный ремонт сураган, ремонт таза да удура де уже чирик-чирмел неме, ичи јанынаҥ фундаменти де јемирилип барјат эди. Эксперттер де келген, келзе, уже ремонту не подлежит. Оныҥ учун јаҥы школ эдер керек деп, ӱзе ле пландарга тургузып јадыс, письмоны бичип јадыс, је керектиҥ аайы да ла болбой, ого ишенип албай јат јон уже. Тартыжып ла турус, письмолорды бичип ле јадыс. Эдетен эмди де кӧп. Ја. Тартыжар ла керек, эдер ле керек. База кандый, база эткедий, база јурт ичине јарамыкту болгодый иштердеҥ не деген курч бар слерде? Спорткомплекс те керек, ӱзе ле керек. Например, Паспарты јуртта бисте стадион јок. Балдар ойнойтон јер јок. Анда јазап, тӱзедетен де, тӱзедер јерлер бар. Је база ла, ӱзе ле кандый ла сурак болзо, бир јаны јаар ойто ло баштанјат, акча-манат ла керек. Акча-манат болзо, ӱзе ле болор эди, је сагыштар да бар, эдетен немени эдерис, албаданарыс. Је эки деремне, албаты да кӧп, мал-ажы да кӧп. Карын быјыл эмеш кар ас болуп, мал-аш кем јок ӧрӧ чыгып туры, кышты чыгып туры. Аныска былтырдаҥ иште јаан кар болордо, ӧлӧҥин де алар керек, ӧлӧҥниҥ де баазы кош јаан болгон. Андый ла айалгалар. Је бистиҥ Балыктујул ла Паспарты јурттыҥ молодёжи не, кӧп сабазы ла иш јок. Андый ӧй, андый айалгалар. Кожо кӧп сабазы райцентр јаар, Улаган село дӧӧн кӧчкилеп, мында кӧп саба карганактар ла артып, бу ла. Је улус бар ла, улус кӧп, албаты ла кожо. Эмди эдетен керектерис эмди де кӧп. Анаҥ не деп, мындый суракка каруу береригер слер. Бу анчада ла је кышка белетеништер кӱч болјат. Мында је одынын алар керек, ол анчада ла немелерге. Ол јанынаҥ айалга кандый болды слерде? Ол јанынаҥ је бисте кыр јерде, северный районго кирип турган улуста, бисте Балыктујул је районныҥ ичинде эмеш јайым јер деп айдыжып јат. Је тӱҥей ле ӧлӧҥ, јаш та, ја, кургак та, кӱндӱ де јай болгой, тӱҥей ле арка ортозынаҥ ӧлӧҥдӧӧр керек. Ӧлӧҥ анайып тыҥ ӧспӧс, узун эмес, кыска ла ӧлӧҥдӧр кезер улус. Ӧлӧҥ-чӧпкӧ эмеш албаданар керек, иштенер ле керек. А иштенбей отурза, ӧлӧҥ ас ла болор. Инекке эдип алган ӧлӧҥ инекке једет, једер ле не, мал, оок малга. Анаҥ кар јаабаза ла, биске ол ло јакшы, эмеш болуштур. Эмди кар јааза, јылкы малды тартар керек, ого азырал керек. А покостор тӱҥей ле, анаҥ ӧлӧҥдӧгӧн ӧлӧҥ јылкы малга кайтты, кайда кире албаданзаҥ, ӧлӧҥ тӱҥей ле јетпей јат. Оныҥ учун келген ӧлӧҥ баалу болтыран, је бу јылгы кышка ла сӱӱнип турум, кар ас бӱткенине. Бӱгӱнги кӱнде бу јурттыҥ улузын сӱрекей ойынзак деп темдектеер керек. Мында ӧткӱрилген байрамдар јаркынду ӧдӧт. WhatsApp мессенджер ажыра республикада јаткандар Балыктујул јуртта ӧткӧн мероприятиелерди байла сонуркап кӧргӧн болор. Бу ла калганчы ӧйлӧрдӧ Јаҥы јылга учурлай ӧткӱрилген «Королева Му» конкурсы интернеттиҥ бӱктеринде јӱрген эди. Бӱгӱнги кӱнниҥ јетирӱлериниҥ ӧйи учына јетти. Је 9 саат 30 минутта алтай берилтелер улалар. Куучын бу айдыҥ 8-чи кӱнинде ороон ичинде темдектелип турган Билимниҥ кӱнине учурлалган. А слерге студияда мен, Азель Байринова, иштедим. Эртенге јетире јакшы болзын.